Dānaṃ dema pūjema, idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu me. Sādhu, sādhu, sādhu. Gunottom, onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songhore binitobhabe ahobban gorongor. Biccho santi, biccho sokol prani hito suk mongolotte ami Bhogoban Tothagoto Buddhor mukho nissito sottobani Moitri Sutro pat guri bitti debo. Sādhu, sādhu, sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca, pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇopetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā. Dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci. Byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena, sabbadukkhā sabbabhayā, sabbarogā sabbantarāyā, sabbupaddavā dunnimittaṃ, avamaṅgalaṃ vinassatu. Etena saccavajjena, hotu te jayamaṅgalanti. Jai hok, uposthit punnarthi dayok dayika brindo, te ami kayo mono bakko songoto gurinei guri kormo ebong kormo pholor proti bicchej raginei ragei, ecche ihokalor suk santi ebong porokalor suk santi, ubhoykalor suk santi mongolor uddik gurinei ami dan karjo sompadon gojjei, siru karjo sompadon gojjei. Ikkunu jibe amar main founder, jarani nini ecche ami punno guribar ei jagat sujog peye, sibe olode bekkune sino, bekkunor porichito sinamo. Sudu Dodda Jogajjoti Buddho Biharor sonanu ebong odhokko, porom sroddheyo Bodonto Gyanojyoti Mahadeve Mohodoy, ecche tar ottento oklantik porishromor binimoye amare je ei jagat anini ani bekkunore punno bhagidar gorana, punno anibar ekko suruk guri di, te senotte mui bekkunor toppettun ta sidu binamra sroddha ebong kritoggota prokash gorong. Te kono ecche je te amare ei jagat anilo, anini ani ebong prottekti dayok dagar ei jagat pojanar moddhedi ebong bhikkhu songhor ei jagat pojanar moddhedi har hidikke feel gorer ebong bekkunor suk duk bala mondo jachayor maddhome ebong ei jaganot Bhogoban Buddhor hidikke ekkan hi hoide nihito age ba hidikken guri ekkan hi hoide dhormo baniyanore te iye gojje, prochar gojje, sei hodan te bekto guribite mui ta sidu binito bhabe hi hoide ahoban ebong prarthona janangor. Ei hodani hobar agedi, oi je amator Jana Buddho Viharottun je flight-ot jibiyondoi, tarar ekkan hi hoi osubide karone, te sigune more tenga di diyon. Ese tenga Surjo Sen Chakma oi tara ta pijinga ekku, ta poribarbo, sigunot do mui ei 300 tenga tara hudumma jabotiyo ta matri pitri hul jabotiyo suk santi toitte, aro tara dole dole tara jemon osuk kandar mukti oi jei pare ora, se babotte kamona guri dine, ei je 300 tenga mo ade tarare dan guri didong. Sadhu, sadhu, sadhu. Namo Buddhaya. Uposthit amar ecche ei turot bhikkhu songho nana bibhinno jagattun ecchon, ei Mizoram, Tripura oleyo bibhinno iyettun ecchon. Te sigunoreyo se bhikkhu songhogore mui noto sire bondona. Te uposthit dhormopran dayok dayikagun, ei je tumi hi hoi bibhinno nana jagattun eccho, ekkan jagattun noi, Tripura oleyo, te hitte ecche ami, hitte noi je idu, siyen ami buji pekke amar hi hoi, se ottonto amar dorkar, amar bujanagan. Bana elong delong, hi delong, hi no delong, ekko hoile sara rat hoile Ramayan no sine, benne horene Sida nangan pijor gorer. Je siyan edokke bana ecche degongoi siyan noi. Te ubondo mui sidu hoi dong, je Sujata Payetanottun iyottun donga sirittun dorinei hoi dong, te sittun hoi no dine mui oi je Buddho iyottun ecche de sittun dori kine hoi dong. Bel lamba suru obo goi. Jokkene te Tothagoto Sommok Sombuddho oye, te bodhi palonor odhikar oye ai. Tar pore te se jinissan peye, te pai, hi jinissan te 549 jonmo porjonto te guriye, e bhobo chokrobot, ei se chokro une. Ei ami gurite chokro un banon de, te hi oron de sigun hitte gurun bangana bangana. Orthat tara hono ekkan iye no tele, se haman no goron. Iyan ama olode bhobo chokro guri. Hakkene dhoni ejir hakke, gorib ejir hakke, raja ejir hakke, proja ejir hakke, guru ejir hakke, moj ejir hakke, sugor ejir, hi ejir ami do hobor no pei. Ejette, ekkene bortomanan hobor pei ai. Ami manuj ejette. Aro mori gele ami hi ebong oda siyan ta thik nei. Te senotte Bhogoban Buddho te sinde guri sigede, mui ei jinissibe mui hudu hai dujine homboi. Iyan hai dujine prokash gurimboi, honna bujibe giyen. Rini sigede, maneb kule no bujibe giyen. Bujeleyo no bujibe. Te mon no gorana no, thik age edu. Deba ulot gurimboi, debataune bujibe. Te soyong deba debigun ine tattun prarthana gocchon nidi, Indro dai ne prarthana gocchon nidi, Bire Buddho, Mahaprabhu, tui jodi iyan no goroj, prosar no goroj, ami onahale jebongoi aro manob jatigun onahale jebakkoi. Se tani unotte tui ekkena iyan ekka prosar gori di ja, bujibe. Te ja hok sittur oide noi, te sinde guri hete tar guru ta orto aro hudu jiyon doi. Sigune bujibek na oye, sigune mori jiyon doi. Tar pore sinde guri jade, ei honna ponja guri sissegun. Jokkene te jormo oyebo, jormo oyai, iye oyai, te iye Brahmon none jai ne iye Suddodone, te sigune gone dun doi. Te bego sigunno, kullunye iye te songsari egon na guribo, griho dhormo na guribo. Bujjo? Te songhole hille hoyo, ba songhole hoi di jangotte. Te jao, sigun hoide jemba uddesho guri. Ta settoro hona dilo de ai. Ette, ta to ei jimito doi pare. Karo sini dege dege jette te. Te sodo, sen thoi lutine, sen oi laste de hoi dimbe. Te ette iyot Gongagan par oballi. Gongaganot ine, sen no hola ora lahat pile, na picchi benagan. Hoide more ekka hono par guri dibe ni. Hoide par guri dibe rimbo. Kintu motto pojje ni. Mo tore otto dini parim. Na, otto din no dile to no obo, mui par guri dini parim. Karon mui iyende jan jibon rokke gorongor. De? Te, eno otte no olo, par guri no dilo aro. Hodai no hoi olo. Hintu manuj sora jeda jibon no dege janye manuj. Hana hoda niyo dangor. Te atta niyo adut tole pore. Se agedi ta sunyo, hintu Mahapurush Tothagoto Sommok Sombuddho pithibit jormo oye gurinei te hobor peye. Te tar poredi jokke no olo ar, te hoda yo no dube, Gongagan par oye gide. Ei se par oye sinde gorette, ba, ibe parapang obode. Ibe parapang Bhogoban no obode. Ibe parapang Buddho, Sommok Sombuddho obode. Ah, mor punyo nei, lagatte niyo, punyo hame no paiyong. Ei sotte rudon gore haner. Na, iya, no iye boi ai, Changma hodai, majibo. Te par oye gi, par oye ai, idu potondo guri guri ede hubor agon. O bocche be oye 9ta poredi hulibo, se istoba bo settun potondo gore, potondo gore. Te iguno hoda olode tare no madana. Te bondo gore no madana ar. Te hodat mane ekka ekka sogot pocche igunor. Uju, ejer, ejer, ejer. Bujili? Te tara sedakke ponja uri sijjo iye ijo. Sedakke tara kutir banjedi pajjone pajjo iye igun. Ei, ot Buddho. Jedok Buddho hai ejer, sedok bai tara hi hoi? Monan ekkur sroddha, pura motamuti monan guli jar. Jedok hai ejer, sedok monan guli jar tarar. Jara je jokke hai lungi hubot bojebak, hone hi jagat bojebak, sen hoi no patton. Sen miyoi mane tara ekkan sroddha bicche dicche de ma. Agede sedi ruppon onyo rokom, tar ekkene ruppon onyo rokom. Jik, jik dore alu. Ta sorilot hamakkai de piyede parapang, hissu tara ekka monot mane iye elode ai de, monor ekkan bicche sede de piye parapang, jenatte togar se jinissan te piye hamakkai. Ei so, te elo Buddho, Buddho ene bojiyon, ekkore odol guri bojiyon. Aro guru thagur bekkunottun te odol guri bojiyon. Bojene, hoide mui do je iyo, je bhobo chokkorot guri guri je jinissan togeyong, se jinissan peyong. Ikkine tumi jodi lo, tumi jodi grohon goro, loi paribe. Ei, mo doge soli palle, tumiyo pei paro. Ei seba hoite guri hoine tarare dhormo desona diye diye Bhogoban Buddho de, oi dhormo chokro proborton sutro ekko amar noi ni, ei se dhormo chokro probortonot, te sot olode songho gotong gorillo, ikke sojon oiyo. Tara, ei je sojon, Buddho songho sojon oiyo. Sojon onar pore, tar pore oi songho gotong gurinei ei se dhormo chokro proborton. Ubot dogonan Buddho oichche de. Te iyot, iyot dhormogan oiye, songhogan oiye iyot. Bujile? Iyen olode main ar. Uboni bana sebong ode, isto sebong ode sot Buddho thene thene nisi egidi. Tarare hundi agon guri niye. Edokke guri. Oi, karon tattun aro etti age. Bol age. Oi, tara degon gora guri ne mane ekkena iye gocche diye. Inde tara agon. Jai hok, e sanatte dayok dayika lok, amar Buddho jati, ami Buddho, Buddho hule jonmo nei. Sakko bongso Buddho hule jonmo nei, ami Buddho jati. Ami hoi Menola, Chakma, Borgo, Barma, Kanti, Sempu, ikkine hi hoi. Te Buddhor porinirbanor poredi te bibhinno jagat se songhobune iye gothon gocchon, jemon ekkene bortoman iye Buddho Rokkita sijjo, Gyanodudi sijjo, ei gotte gotte ei prithibiyenot goda mane soroi don Buddho dhormo. Ei Bharatborshon goda Buddho dhormo olo, Buddho rastro elo. Karon siyen hi, amar durbhagyo bosoto Asugor gam mori jana poredi amar se jinissani aste aste arade, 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 bekkani madir tole, Buddho somudro tole peba, 100 foot madir tole peba, jini bangedi no paron, sini madi jabedon. Buddho iyen siddho noi siyen, thol se siyen. Hoi kudi manye sot madi jabedon de ui, dugedi gotto kore bangi no paron se, tu komal mani ne siyon bangi di no paron. Se tukku. Karon Buddho dhormo ekka sotto jinis age, se osubra guri jiyede sotto jinis bangi di no paron de, te madi jabedon ne. Te madi jabe sotto jinis konodin madi jabe dile saba dine no pai. De, hamakkai te nigilibo ek somoy noi. Ecche je tumi punyo goro, dan goro, ja jiddur pare, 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 tomar samortho onujayi, oi noi? Ei jeni ek somoy, ei jeni amare, kono somoy, hi hoide, ei jeni, iye dibo, phol dibo. Oi hoi dibo ami, pholona jonommo gori, ta jonommo, ei, ta ulo beji har, ei, babu sago gori har, ikke jibito tai birat majon, no hone ami. Karon ta punyo pholon hi age to ami no dei, goriben degitte. Oi noi? Goriben degitte ta kase se punyo pholon tar bala diye se punyo pholon ta he debo. Tar buk gori jebo. Tare bondug malleyo no moribo, hamal malleyo no moribo, plane-ottun porile no moribo te, karon sen tar buk gori jebo. Aro birat birat majon je goribot, hitte goribot? Amar Chakma olode pholonittun ekkore siri nei. Pholonittun ekkore siri nei hoide noi. Berede ene do sera tera dole oye, ta siriyan gom nei. Ota asronan gom nei de. Ota ta siri mane rokka no gore de, bujile ni? Ei je dan guri berai. Dan guri berai, jokkene tui sil no pore de. Soto kuchi dan gor. Ohonkari guri dan gurile no obo aro. Hitte ohonkari guri dan gurile no obo? Mogedi, togedi bongso bekkun guri. Eh? Bana totto ottalika dhon sompotti age. Tao bekkun guri. A siguni hotte ai, ai te manglo dagi du. A he ha ebakke ai. Hono hamor nei, gulor nei. Sigun. A sigun dagi niye hi obo? Hoi no dagi ni. Sekkene tui gedi ichet tole. Bujcho? Se danor phole bishom sompotti malik oboi. Putro onjane dotto nindu. Se da, se sompotti rokka guribar ekko tui togine pede noi. To bongso karon putro onjane dottun de. Iyeni Buddhor thik thik ekkan mane hi hoi, iyeni losor obar nei. Eh? Ohonkari guri dan guri de phol no. Geti joto guribo. Te bisara bode de hi hoye de. Je no de thare di. E siro no di hoy do. Suji no hoye de huri gotor. Ono noy. Sige geti de tor. Te phane ro te geti, buddhi ro geti sob somoi hi. Eh? Te ei je Dhammasokro proborton, iye, Dhammasokro na, Paguni punni abu, gedi sommilon, orthat te gedi dorson gocche de, soyong sommok sombuddho iniyo, gedi dorson gori gori ta, jiye de. Te Magi punni abu hi amar, te sibe je se sotto, sibe je degirong ami. Porinirban ghosona gocche de hudu, Boisali, Boisali, bishom dani raja do tara. Ei, malik omar dei, bohut dani. Tar bina mukdok sibeli ba magunai. Se rejjo, signa sebe oi. Ei samette dayok, dayika lok, upasok, upasika lok. Actually, bile mui hom dan guri arongor. Siyan noi. Thaga guri jibore. Phone-ot ekkore onsur bek dan gore goi. Te onsur ta mono gotton hobor bone nai te. Eh? Ta bidire hi age hobor otte? Mane hoito ta degeye pare manjore. Eh? Mane mottun age. Mui gari loi jeinei dangor ongor loi. Te tui adi jene dangor olode 1 tenga. Te garit guri jene, garit guri jene dangor olode 100 tenga. Hintu to 10 bhagor 1 bhag no obo. Tui adi jene porishrom gurine dangor olode. Te sibe masonye, masonye dangor olode 100 tenga. Iyeni bej kom age de, folor bej kom age. Dan mondirebo pori siyo tumi, te ikkine do boi postok obab nei, dan mondirebo pori siyo. Jara dan mondirebo poribe, tarare dano hodatte hoi no pai. De, silo hodatte hoi no pai. Tarare, tara sini buji jibo ko, gaire tara bel gurinei, bele, bele bhante hi dan gotto, hi gotto. Te dan goroda jinis to pithibit ophuronto, ama dokke manye ami pure no pari gombe noi, mono aga pari gomi. Honna pacchi, danor jara Buddho ongso, Buddhor iye, sabok, tara honna puri jeyede, Bisega tisega dai tara danor poripunno. Tobe tara poripunno guri no, ek gocche de Buddho. Te ek somoy ekkan hoda utte de. Jetobonot ekkan hoda utte de, hi hoda utte de? Ei Jabonga Jetobonanot. Anondottun piyor gorede Buddho. Ei Anondo, tore ekka hoda hong. Bile ban, iye hi Buddho. Anondo more dangor jebe punyo obo. Iye, Sariputro more dangor jebe punyo obo. Na mui Sariputrore dangor jebe punyo obo. Ta bode hakkon jibi de yoni hotte Anondo hoide, tui do sombok sombuddho. Te do bhante, Sariputro. Sariputro jodi tore dan gore, bej punyo obo. Noi Anondo, te iyar sombonde, te danor sombonde te sittur noi, te obiggota danor sombonde. Mui jodi tare dan gorong, mohot punyo obode. Te sinde guri sade sombok sombuddho niye je dan gorette te. Se hodan kare bujei diye de? Eni amare bujei diye de, amare hoye de, amare degei diye de de. Ei jeni. Buddho te konoden ekko sobdo bar no gore, joddo hoi no lage. Oni, podda ekko sobdo te bar no gore. Brithai hoda no oi. Brithai guri somoy nosto no gore, te 45 bojor porjonto koto debo manobe, koto brahmon, koto hi nana bibhinno rajai projai tare bohut hi te somoy no oi. 45 bojor bidire te porinirban oi jiye de. Aro jodi te batto, hoito Anondo jodi tare phan gotto, senotte bhante phan gora pore de. Ei bojor bo sero lok din chibodan gelo, phan gora poribo to. Jodi phan gotto, te jodi odhisthan gotto, ek kolpo thik age de, ek kolpo, sinde guri de, ek kolpo bolte ama dokke sadharon manye ami bujjong noi. Bile bhante tumi bujibe ni, amiyo bujjong noi, ek kolpo hare hoy. Kono jone sen simito bhabe bujei di no paribe. Udahoron swarup gurinei bujei donne indi 1 mil, indi 1 mil, indi 1 mil, nimno 1 mil. Daily ekko guri sojjo phele dine siye jodi bore bana se gatto, te ek kolpo. Se sorkare bujei donde de. Kintu ama dokke manye kolpo bujei de de kothin. Jai hok, e somotte tumi punyo hamor. Tomare aro ekkan hoda hobar jangor mui. Bar bar do ekkan hoda hona yo dol nei, tobu je ekkena bej kom jinis siyan judi yo ole hurukko degong ebo. Yak kore gada gadi hocche, bajar tenga hocche, nana bibhinno siyan yo bohut lagot piyong de. Ecche 2008-ttuno sinong be berang to ei jinis seni. Ecche ghor bari dok oye toma ashirbade. Iyeni bekkani ghor bari dok oye goi ma. Manuj sine na yo, no sine na yo, bek kiju. Te bette je jinissan oi jeyegoi, se jinissan se mare samle jeyegoi. Hi bhante hok. Ami do durot noi. Ami yo hai. One noi, hitte hai. Amattun do gum eje, pet puri. One noi, bibhinno. Oi hoda olode, tomattun uddo hi ami Guru Thakurottun dikke loi bai, gengot tulinei amare hi hoi, uposompoda don, diso sadej jil, sot porinei amare bujei diyon, binoy sombonde bujei diyon Guru Thakure, er sangette ami Buddho ruppon amattun age, ma oleyo, bap oleyo, ajo oleyo ami bondona he barit. Te ekko somon guri dide iyo nije puobo, aro sibere salam gorana ekdagi no honne. Suton mane hoye, "A sibe mo puo, mui hi salam gottum?" No gore de do, gune bekkune ro gocchonde, te no gore, gopal kobayo no gore, te pore dide. Jokkon degeye, tar hisuta proyojog guri iye diye. "A sibe mo puo. Ami hite salam gori tare? Mui pucchong, mui jormo dong." Hintu Buddho dhormo manuj siyen noi. Amar bidire yo birat, birat bhikkhu ole yo, buro ole yo, jodi homon, salam guri rok. E dokke guno salam guri rok tara. Buro mane birat, birat buro odok tara. 70, 80 bojor, 90 bojor odok. Je hok, te ekkore iyen bekkun jokke mil jai, e hoda no hongor, bodda de mui. Helle 3 tai igune complete guri rekba. 3:30 tai tumi bhat tat loba, iye guribe, heba, setta bidire ja puribo goi. Karon tri songho manu amar se ja puribo. Sot amar hebar jaga nei, sot hiyong nei. Hiyong no thale ami bhat kene hebong? Sini Hindu iye ai ekkena dege pare de. Gongagan dege pare, actually Gonga Jomuna Saraswati an dege patte mane ana ayo de sot, mane loyong bai siyan ai. Te siyan o nangi ni pare para. One noi? Ami Gonga Jomuna Saraswati ekkubare siye. Hele to Gongagan par oye bol, par oye. One? Bari de ette par oye. Ei se Gonga Jomuna Saraswati tinogan ekkore mane seje batte, ei se mette se loyonge ekka kosto guri bedi ai. One noi? Benne ekka jadi madi. Hoda bujjon? Hoda bujjo? Hono bab? Halwa? Benne 3ta soba complete. Bhat tat khai no palle onore iyot guri loi jande, bujjo? Tebin oi plastic-ot 10-20 taka diye pai, ide, iyare loi aro mosa guri loi jokke onore pet pule, arame haj paribe, di bujje, bujjo? Je no pare, pok loibe, bhat loibe, ba? Oyen na? Tai jao. Turbo amar dol or. Kitte turbo dol or? Ugudo manuj kom iyot. Ek manuj to ugudo agonne. Ekko duk piye mide e ugudo nai. Tumi oi sibe homsana dolo adoron nai hodogo. Se bisutta nang lai se dolo kene. Seta iye mile bujo ikki. Ekkana ullo noi manuccho. Ei sigon uro bile aji de sigon mottun dangor dangor nadin dibi. Ta sigon age dong mon ga iye loi no dong. Sido loi no dong. Hala la buri hondi. A hala la buri aro. Horom buji aro. Sekke de mo horom buji ani. Je hosto habiye sibe bisutta nang mare ye, more ye hosto habiye. Bhogoban, ei janye mane jemon na more ora Buddho ide sala mucche. Ei janye udo mane no jon mara moyo de. Te ami ecche do ama ikkine ami hi guribonge? Ikkine tumi ikkine no hulibo 10ta, iya, 9ta agede iya no hulibo getto de, hulo de, getto 9ta agede no hulibo, getto hulile hede, ene, Asian Dharma Chakra, iya, Dharma Chakra hote se istobo sana, oi, tarpogan berana, uring turing gunna jibine se igini sana ede, te tarpore di, hone hi loba market guri paribe tumi huji moton. Free. Plain bola hone hintu dai no loba si. Plain bola hone dai jale sor modun jai. Tinga 1 kg ole 250, 350 tule jai kini 1 kg. Bej ole 15 oi jetto. Bujcho? Bej no lobar chesta guribe. Te ittur hoine ami ikkine amar songho dan, osto poriskar dan, jabotiyo danor iye amar ei hi hoi, amar sroddheyo Buddho Rokkita Bahadur Mohodoye tani tani nine tinbar sadhubad do tani tani nine onurod guri dilo. Accha, hoda mati jade, right? Ettuk sorone bojo, ami 2 minute pari, 3 minute pari, ekku ekkena bhabona guri. Amar hi oi, iyen aro register oi para pani dala agedi de, bojo, bojo. Bojo hocche na, iye. Iye bo. Time o, accha, mui sam. Ekkan estimate goro na hoi minute? 5 minute, 5 minute, 5 minute, 5 minute. Bejebo nei. Obo te 5 minute, 5 minute ole jogar obo. Accha, 5 minute ami dhyan guri de. Khub amar pokke ekkan ekkan dol obo. Iyan amar Amarnath daru hai gora obo. Iyan ekdin putiyo dile amar iyan do bohut amar ham dibo iyane. Sugot thele do amare.